ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ ᱡᱩᱲᱤ ᱠᱚ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱱᱮᱱ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱵᱚ ᱟᱭᱩᱢᱟ ᱮᱨᱟᱭ ᱛᱮ, ᱚᱸᱰᱚ ᱢᱤᱫᱚ ᱦᱩᱲᱤᱧ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱡᱚᱠᱚᱡ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱚ ᱟᱭᱩᱢ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱪᱤᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱪᱤ, ᱱᱮᱱ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱟᱭᱩᱢᱟ ᱮᱨᱟᱭ ᱛᱮ, ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱦᱚ ᱱᱤᱡᱚᱨ ᱱᱤᱡᱚᱨ headphone ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱮᱛᱮ, ᱢᱤᱫᱚ ᱤᱱᱠᱟᱱ silent ᱡᱟᱜᱟ ᱨᱮ ᱵᱚ ᱫᱩᱵᱮ᱾ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ ᱪᱤ ᱫᱩᱵ ᱠᱮᱱᱟ ᱛᱮ ᱵᱚ ᱟᱭᱩᱢᱤᱭᱟ, ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱠᱟᱡᱤ ᱵᱚ ᱥᱩᱢᱡᱟᱣᱟ᱾ ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱠᱟᱡᱤ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱨᱮ, ᱫᱤᱢᱟᱜᱽ ᱨᱮ, ᱟᱛᱟᱝ ᱨᱮ ᱴᱚᱱ ᱞᱮᱠᱟ᱾ ᱪᱤᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱪᱤ, ᱡᱩᱫᱤ ᱮᱴᱟᱜ ᱮᱴᱟᱜ ᱛᱮᱵᱚ ᱢᱮᱫ ᱵᱟᱭᱟ, ᱮᱴᱟᱜ ᱯᱟ ᱵᱚ ᱟᱭᱩᱢᱮ, ᱮᱱ ᱨᱮᱫᱚ ᱱᱮᱱ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱟᱵᱚ ᱥᱩᱢᱡᱟᱣᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱮᱱ ᱠᱟᱡᱤ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱛᱟᱞᱤᱧ start ᱦᱚᱭ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱵᱚ ᱟᱭᱩᱢᱮᱭᱟ ᱮᱱ podcast ᱢᱮᱱᱛᱮᱭᱟ ᱠᱟᱡᱤ, ᱮᱱ ᱡᱟᱜᱟᱨ᱾ ᱵᱟᱨᱚ ᱡᱩᱲᱤ ᱠᱤᱱ, ᱵᱟᱨᱚ ᱫᱳᱥᱛᱚ ᱠᱤᱱ, ᱦᱩᱲᱤᱧ ᱮᱛᱮ ᱥᱩᱠᱤᱱ ᱡᱩᱲᱤᱱᱮ᱾ ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱨᱮ, ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱛᱟᱜ ᱨᱮ, ᱵᱟᱨᱚ ᱵᱟᱨᱚ ᱡᱩᱲᱤ ᱡᱩᱲᱤ ᱥᱟᱢᱤᱞ ᱠᱤᱱᱟ ᱛᱮᱠᱤᱱ ᱪᱟᱞᱩᱭᱱᱮ᱾ ᱡᱟᱯᱟ ᱡᱟᱯᱟ ᱨᱮ ᱠᱤᱱ ᱪᱟᱞᱩ ᱤᱫᱤᱭᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱱᱠᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱦᱩᱲᱤᱧ ᱮᱛᱮ ᱤᱱᱩᱝ ᱛᱮ ᱛᱟ ᱟᱨᱚᱢᱵᱚ ᱠᱮᱛᱮ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱛᱟ ᱡᱚᱢᱟ ᱛᱟ ᱡᱤᱠᱤᱱ ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱤᱢᱤᱛᱮ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱜᱮ᱾ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱵᱟᱨᱚ ᱜᱮᱞ ᱢᱤᱫ ᱛᱮ ᱠᱤᱱ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱜᱮ᱾ ᱡᱚᱢ ᱛᱟᱱ ᱛᱟᱜ ᱨᱮᱭᱚ ᱵᱟᱨᱚ ᱜᱮ᱾ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱛᱟᱱ ᱨᱮᱭᱚ ᱢᱤᱫᱚ ᱥᱠᱩᱞ ᱨᱮ ᱠᱤᱱ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱪᱤᱢᱛᱮ ᱠᱤᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱮᱱᱟ, ᱱᱤᱢᱛᱮ ᱱᱮᱱ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱟᱵᱚ ᱟᱛᱟᱝ ᱨᱮ ᱵᱚ ᱵᱮᱴᱟ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ᱾ ᱪᱤᱢᱛᱮ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱮᱱᱟ ᱠᱤᱱ, ᱪᱤᱢᱛᱮ ᱠᱤᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱮᱱᱟ ᱛᱮ ᱵᱟᱨᱚ ᱜᱮᱞ ᱠᱤᱱ ᱩᱲᱩ ᱠᱮᱫᱟ, ᱟᱞᱟᱝ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱪᱟᱹᱠᱨᱤ ᱱᱚᱠᱨᱤ ᱫᱚ ᱠᱟᱞᱟᱝᱟ᱾ ᱟᱞᱟᱝ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱪᱟᱹᱠᱨᱤ ᱱᱚᱠᱨᱤ ᱫᱚ ᱠᱟᱞᱟᱝᱟ᱾ ᱪᱤᱱᱟ ᱞᱟᱝ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ? ᱠᱟ, ᱟᱞᱟᱝ ᱪᱤᱢᱤᱝ ᱴᱟᱠᱟ ᱞᱟᱝ ᱱᱟᱞᱟ ᱞᱮᱭᱟ, ᱱᱟᱞᱟ ᱠᱮᱭᱟ ᱛᱮ ᱢᱤᱫᱚ business ᱢᱤᱫᱚ ᱞᱟᱝ ᱵᱟᱭᱤᱭᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱱᱟ ᱫᱚ ᱠᱤᱱ ᱡᱩᱲᱤ ᱡᱩᱲᱤ ᱦᱩᱲᱤᱧ ᱮᱛᱮ ᱫᱳᱥᱛᱚ ᱠᱮᱱ ᱛᱮ ᱠᱤᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱮᱛᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱵᱤᱥᱣᱟᱥ ᱚᱸᱰᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱛᱟᱨ ᱠᱟ ᱛᱟᱭ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱠᱤᱱ ᱩᱲᱩ ᱠᱮᱫᱟ, ᱢᱤᱫᱚ business ᱢᱤᱫᱚ ᱞᱟᱝ ᱛᱤᱸᱜᱩᱭᱮ᱾ ᱦᱚᱸ, business ᱢᱤᱫᱚ ᱞᱟᱝ ᱵᱟᱭᱤᱭᱮ ᱢᱮᱱ ᱞᱮᱠᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱟᱨᱚ ᱜᱮᱞ ᱡᱟᱭ ᱡᱚᱢᱚᱨ ᱡᱟᱯᱟ ᱠᱤᱱ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱚᱠᱚᱱ ᱯᱟᱭ ᱛᱮ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ ᱛᱮ ᱴᱟᱠᱟ ᱠᱟᱢᱟᱣ ᱠᱮᱛᱮ ᱟᱹᱜᱩᱭ ᱛᱮᱭᱟ, ᱱᱟ ᱱᱮᱱ business ᱨᱮ invest ᱮᱭᱟ ᱢᱮᱱ ᱛᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱱᱟ ᱡᱟᱭ ᱡᱚᱢᱚᱨ ᱠᱤᱱ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱮᱱᱟ ᱴᱟᱠᱟ ᱠᱟᱢᱟᱣ ᱛᱮ᱾ ᱠᱩᱪ ᱥᱟᱞ ᱵᱟᱫ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱦᱩᱡᱩᱭᱱᱟ ᱠᱤᱱ᱾ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱠᱮᱱᱛᱮ ᱚᱸᱰᱚ ᱜᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮ ᱨᱮᱠᱤᱱ ᱢᱤᱫᱴᱮ ᱮᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ ᱠᱤᱱ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱮᱱ ᱞᱟᱝ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱞᱮᱫᱟ, ᱚᱠᱚᱱ program, ᱚᱠᱚᱱ business ᱞᱟᱝ ᱵᱟᱭᱤᱭᱮ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱢᱤᱫᱚ company ᱵᱟᱭᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱤᱱ ᱩᱲᱩ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱮᱱ company ᱨᱮᱭᱟᱜ project ᱠᱤᱱ ᱟᱨᱚᱢᱵᱚ ᱥᱮᱠᱟ ᱱᱤᱢᱤᱛᱮ᱾ ᱵᱟᱨᱚ ᱜᱮᱞ ᱟᱫᱷᱟ ᱟᱫᱷᱤ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱠᱤᱱ ᱮᱢ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱮ ᱨᱮᱠᱤᱱ ᱢᱤᱫᱴᱮ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱱᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮ ᱠᱮ ᱪᱟᱱᱟᱢ ᱮᱱ ᱡᱩᱲᱤ ᱠᱤᱱ ᱢᱤᱫᱚ company ᱠᱤᱱ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱱᱮᱱ ᱡᱟᱜᱟ ᱨᱮ ᱱᱤᱦᱟᱹᱛᱤ ᱫᱷᱮᱭᱟᱱ ᱵᱚ ᱮᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱱ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱵᱷᱤᱛᱟᱹᱨ ᱮᱛᱮ ᱢᱤᱫᱚ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, ᱠᱟ, ᱱᱮᱱ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱞᱟᱝ ᱯᱟᱭᱴᱤᱭᱮ᱾ ᱢᱟᱱᱮ, ᱟᱭᱟᱜ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱢᱤᱫᱚ, ᱚᱸᱰᱚ ᱢᱤᱫᱚᱣᱟᱜ ᱡᱩᱲᱤᱭᱮ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮᱠᱤᱱ ᱵᱟᱭ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱟᱹᱠᱤᱱ company ᱦᱚᱸ, company ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱠᱟ, ᱪᱤ ᱵᱟᱨᱚ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱠᱟ, ᱢᱤᱫᱚᱣᱟᱜ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱨᱮᱠᱤᱱ ᱵᱟᱭ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱠᱮᱫ ᱨᱮᱫᱚ, ᱵᱟᱭ ᱠᱮᱫᱟ ᱠᱤᱱ, ᱱᱟ company ᱵᱟᱭᱮᱱᱮ, ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱟᱨᱚᱢᱵᱚ ᱮᱱᱟ᱾ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱟᱨᱚᱢᱵᱚ ᱮᱱᱟ ᱛᱮ, construction ᱛᱟᱭ ᱛᱮ ᱟᱨᱚᱢᱵᱚ ᱠᱮᱛᱮ, ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱱᱟ ᱫᱚ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱤᱫᱤᱭᱟᱱᱟ, ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱤᱫᱤᱭᱟᱱᱟ, ᱯᱟᱭᱴᱤ complete ᱮᱱᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱤᱢᱤᱛᱮ ᱯᱟᱭᱴᱤ complete ᱮᱱ ᱪᱟᱱᱟᱢ, ᱱᱟ ᱫᱚ employee ᱠᱚ ᱠᱤᱱ ᱨᱤᱠᱮ ᱠᱚ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ, ᱟᱹᱠᱤᱱᱟᱜ company ᱨᱮ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱪᱟᱹᱠᱨᱤ ᱠᱤᱱ ᱮᱢᱟ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱪᱟᱹᱠᱨᱤ ᱠᱤᱱ ᱮᱢᱟ ᱛᱟᱱ ᱵᱷᱤᱛᱟᱹᱨ ᱨᱮ, ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱪᱟᱹᱠᱨᱤ ᱠᱤᱱ ᱮᱢᱟ ᱛᱟᱱ ᱵᱷᱤᱛᱟᱹᱨ ᱨᱮ, ᱦᱚ ᱠᱚ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱮᱱᱮ ᱠᱚ, ᱮᱢᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱠᱤᱱ᱾ ᱪᱟᱹᱠᱨᱤ ᱮᱱᱮ ᱠᱚ᱾ Company ᱨᱮ ᱡᱟ ᱡᱟ post ᱛᱟᱭ ᱠᱤᱱᱟ, ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱨᱮᱠᱤᱱ fill up ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱤᱢᱤᱛᱮ fill up ᱠᱮᱫ ᱠᱚ ᱪᱟᱱᱟᱢ, ᱮᱱ ᱵᱷᱤᱛᱟᱹᱨ ᱨᱮ ᱤᱱᱠᱟᱱ ᱢᱤᱫᱚ manager ᱛᱟᱭᱤᱱᱮ᱾ ᱤᱱᱠᱟᱱ ᱢᱤᱫᱚ manager ᱛᱟᱭᱤᱱᱮ᱾ ᱚᱠᱚᱱᱤ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱵᱟᱭᱤ ᱠᱮᱱᱮ, ᱤᱱᱤ ᱞᱚ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱯᱩᱨᱮ ᱡᱟᱯᱟᱜ ᱡᱟᱯᱟᱜ᱾ ᱢᱟᱱᱮ, ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱮᱱ company ᱠᱟᱨᱵᱟᱨ ᱵᱷᱤᱛᱟᱹᱨ ᱨᱮ, ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱯᱩᱨᱮ ᱛᱮ ᱡᱟᱯᱟᱜ ᱡᱟᱯᱟᱜ ᱨᱮᱠᱤᱱ, contact ᱨᱮᱠᱤᱱ ᱛᱟᱭᱤᱱᱮ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱚᱸᱰᱚ ᱢᱤᱫᱚ ᱡᱩᱲᱤ ᱫᱚ, ᱦᱚᱸ, ᱪᱟᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱᱮ, ᱪᱟᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱᱮ ᱢᱮᱱ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱟᱡ ᱵᱷᱚᱨᱥᱟ ᱨᱮ ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱤᱢᱤᱛᱮ ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱱᱮᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱤᱢᱤᱱ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱞᱮᱠᱟ, ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱠᱤᱱ manager ᱞᱚ, ᱚᱸᱰᱚ ᱢᱤᱫᱚ ᱫᱳᱥᱛᱚ ᱞᱚ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱤᱢᱤᱛᱮ ᱠᱤᱱ ᱡᱩᱲᱤ ᱡᱩᱲᱤ ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱤᱢᱤᱛᱮ contact ᱨᱮᱠᱤᱱ ᱞᱤᱠᱮ ᱠᱮ᱾ ᱤᱱᱠᱟ ᱛᱮ ᱱᱤ ᱡᱚᱠᱟ ᱠᱚᱢ ᱱᱚ ᱫᱷᱮᱭᱟᱱ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱫᱚ company ᱴᱷᱤᱠ ᱪᱟᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱᱮ᱾ ᱢᱩᱥᱤᱝ ᱫᱤᱱ ᱮᱱ manager ᱤᱱᱠᱟᱱ ᱵᱩᱫᱷᱤ ᱵᱩᱫᱷᱤᱭᱮ᱾ ᱮᱱᱮᱱ ᱫᱳᱥᱛᱚ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱫᱳᱥᱛᱚ ᱵᱷᱤᱛᱟᱹᱨ ᱮᱛᱮ ᱮᱱᱮᱱ ᱢᱤᱫᱚ ᱫᱳᱥᱛᱚ, ᱚᱠᱚᱱᱤ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱵᱟᱭᱤ ᱠᱮᱱᱮ, ᱟᱡ idea ᱮᱢᱟᱭ ᱪᱤ ᱵᱩᱫᱷᱤ ᱮᱢᱟᱭ ᱪᱤ, ᱠᱟ, ᱟᱢ ᱵᱚᱥ, ᱟᱵᱮᱱ ᱵᱟᱨᱚ ᱛᱮ ᱪᱤᱱᱟ partnership ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱮᱱ ᱵᱟᱭᱤ, ᱵᱟᱭ ᱫᱚ ᱵᱮᱱ ᱵᱟᱭᱤ ᱠᱮᱱᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱱ ᱠᱟᱡᱤ ᱵᱟᱱᱚ, ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱱᱤᱱᱟ ᱟᱢᱟᱜ ᱥᱩᱝ ᱜᱮ ᱨᱚ ᱦᱩᱵᱟ ᱫᱟᱭᱩᱣᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱮᱫᱟ? ᱠᱟ, ᱮᱱ manager ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱦᱟᱯᱟ ᱦᱟᱯᱟ ᱛᱮ ᱱᱟ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱚ owner ᱞᱚ ᱠᱤᱱ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱨᱤ ᱵᱚᱥ ᱠᱤᱱ, ᱵᱟᱨᱤ ᱵᱚᱥ ᱵᱷᱤᱛᱟᱹᱨ ᱮᱛᱮ ᱚᱠᱚᱱ ᱵᱚᱥ ᱟᱜ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱵᱟᱭᱤ ᱠᱮᱱᱮ, ᱮᱱ ᱵᱚᱥ ᱞᱚ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ idea ᱠᱚ ᱱᱤᱝᱠᱟ ᱱᱤᱝᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱱᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱤ, ᱮᱱᱫᱚ ᱵᱟᱛᱟᱣ ᱠᱤ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱨᱮ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮᱱ ᱵᱷᱩᱛᱚ ᱵᱚᱞᱚᱭᱮᱱᱟ, ᱟᱭᱟᱜ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱨᱮ ᱨᱟᱡᱤᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱫᱩᱠᱩ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱡᱤ ᱫᱚ ᱱᱮᱜᱼᱮ, ᱦᱩᱲᱤᱧ ᱮᱛᱮ ᱠᱤᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱤᱫᱤᱭᱟᱱᱟ, ᱥᱩᱠᱩ ᱛᱮᱜᱮ ᱥᱚᱵᱮᱱᱟᱜ ᱠᱤᱱ ᱪᱟᱞᱩ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱫᱩᱠᱩ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱡᱤ ᱦᱚᱵᱟᱱᱮ ᱱᱮ ᱱᱤᱛᱟᱨᱮ᱾ ᱱᱤᱛᱟᱨᱮ ᱵᱚ ᱟᱭᱩᱢᱤᱭᱟ ᱮᱱ ᱫᱩᱠᱩ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱡᱤ᱾ ᱮᱱ ᱪᱤᱱᱟ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱠᱮᱱᱟ? ᱴᱷᱤᱠ᱾ ᱢᱩᱥᱤᱝ ᱫᱤᱱ, ᱚᱸᱰᱚ ᱢᱤᱫᱚ ᱵᱚᱥ ᱫᱚ, ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ employee ᱠᱚ ᱛᱟᱨᱮ ᱤᱱᱠᱟ plan ᱠᱮᱫ ᱛᱮ ᱯᱷᱟᱥᱟᱣ ᱛᱟᱭᱤ ᱠᱚ᱾ ᱯᱷᱟᱥᱟᱣ ᱠᱤ ᱫᱚ ᱪᱟᱱᱟᱢ ᱫᱚ, ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱡᱩᱲᱤ ᱡᱩᱲᱤ ᱵᱷᱤᱛᱟᱹᱨ ᱨᱮ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ, ᱟᱢ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱡᱷᱚᱜᱽᱲᱟ ᱵᱟᱭᱤᱭᱮᱱᱮ᱾ ᱡᱷᱚᱜᱽᱲᱟ ᱵᱟᱭᱤ ᱠᱮᱫ ᱪᱟᱱᱟᱢ ᱫᱚ, ᱮᱱ company ᱮᱛᱮ ᱚᱸᱰᱚ ᱢᱤᱫᱚ ᱵᱚᱥ, second ᱵᱚᱥ, ᱚᱠᱚᱱᱤ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮᱫᱚ ᱠᱟ ᱵᱟᱭᱤ ᱠᱮᱱᱮ, ᱮᱱᱮᱱ ᱵᱚᱥ ᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱦᱟᱨᱮᱲᱟ ᱨᱮᱸᱜᱟ ᱠᱤ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱟᱡ ᱭᱚ ᱟᱭᱟᱜ ᱩᱲᱩ ᱵᱷᱤᱛᱟᱹᱨ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱭᱟᱜ ᱫᱳᱥᱛᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱯᱮᱭᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱪᱤᱱᱟ ᱠᱟᱡᱤᱭᱮ? ᱟᱭᱟᱜ ᱫᱳᱥᱛᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱤᱠᱟ ᱟᱪᱚᱨᱚᱱ ᱮ ᱛᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱟᱡᱤᱭᱮ? ᱪᱤᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱪᱮ ᱥᱚᱵᱮᱱ document ᱵᱟᱭ ᱪᱤᱠᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱟᱭᱟᱜ ᱫᱳᱥᱛᱚ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱟᱡ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱮᱱᱮ, ᱟᱧᱟ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱨᱮ ᱥᱚᱵᱮᱱᱟ, ᱱᱤᱱᱟ ᱫᱚ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱫᱚ ᱟᱧᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱚ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ? ᱟᱜᱟᱨ ᱱᱮᱱ ᱠᱟᱡᱤ ᱟᱢᱟᱜ ᱫᱳᱥᱛᱚ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱮᱫᱟ, ᱮᱱᱫᱚ ᱟᱢ ᱪᱤᱱᱟᱢ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ? ᱮᱱ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱮ ᱱᱟ ᱱᱤᱠᱤᱱ ᱤᱱᱠᱟᱱ ᱫᱩᱠᱩ ᱨᱮ ᱴᱚᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱤᱱᱠᱟᱱ ᱫᱩᱠᱩ ᱨᱮ ᱴᱚᱭᱮᱱ ᱪᱟᱱᱟᱢ, ᱟᱡ ᱨᱩᱣᱮ ᱦᱩᱨᱮᱱᱟ, ᱚᱸᱰᱚ ᱜᱮ ᱚᱠᱚᱱ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ, ᱚᱠᱚᱱ ᱜᱚᱨᱤᱵ ᱦᱚ ᱛᱟᱭ ᱠᱤᱱᱟ, ᱮᱱ ᱦᱚ ᱛᱮᱜᱮ ᱨᱩᱣᱮ ᱦᱩᱨᱮᱱᱟ ᱟᱡ᱾ ᱪᱟᱱᱟᱢ ᱫᱚ ᱤᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱦᱚᱭᱱᱟ, ᱮᱱ company ᱨᱮ ᱪᱟᱞᱩᱭᱱᱮ, ᱪᱟᱞᱩᱭᱱᱮ᱾ ᱢᱩᱥᱤᱝ ᱫᱤᱱ ᱤᱱᱠᱟ ᱚᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱮᱱᱟ, ᱮᱱ ᱚᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱵᱷᱤᱛᱟᱹᱨ ᱨᱮ ᱟᱡ ᱟᱭᱟᱜ ᱫᱳᱥᱛᱚ ᱜᱮ ᱠᱮᱭᱟ ᱛᱟᱭ ᱠᱤᱱᱟ, "ᱫᱳᱥᱛᱚ, ᱦᱩᱡᱩᱢ ᱱᱮᱞᱟ ᱛᱩᱧᱮ, ᱤᱫᱩᱧ ᱡᱤᱰᱚᱜ ᱪᱤᱧ ᱜᱚᱡᱚᱜ, guarantee ᱵᱟᱱᱚ᱾" ᱮᱱᱫᱚ ᱤᱢᱛᱮ time ᱱᱮᱱ ᱫᱳᱥᱛᱚ ᱚᱠᱚᱱᱤ ᱠᱚ ᱦᱟᱨᱮᱲᱟ ᱞᱤᱭᱮ, ᱤᱱᱤ ᱦᱚᱸ ᱟᱡ ᱩᱣᱟᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱨᱮ ᱮᱥᱠᱩᱲᱮ ᱵᱮᱥᱛᱚ ᱞᱮᱱᱟ, ᱡᱩᱠᱟᱣ ᱚᱠᱚᱱ ᱯᱟ ᱠᱟ ᱦᱮᱞᱚ ᱫᱟᱭ ᱛᱟᱭ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱪᱤᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱪᱮ ᱜᱚᱨᱤᱵ life ᱨᱮᱫᱚ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱩᱣᱟᱜ ᱨᱮᱫᱚ ᱮᱥᱩ ᱯᱩᱨᱮ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱠᱚ ᱛᱟᱭ ᱠᱤᱱᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱮᱱ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱨᱮ ᱟᱡ ᱤᱱᱠᱟ ᱵᱮᱥᱛᱚ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱮ ᱚᱸᱰᱚ ᱚᱠᱚᱱ ᱯᱟ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱠᱟᱭ ᱱᱟᱢ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱤᱱᱠᱟ time ᱠᱮᱱᱮ, ᱮᱱᱫᱚ ᱪᱟᱱᱟᱢ ᱫᱚ ᱱᱮᱞ ᱛᱮ ᱠᱟᱭ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱫᱟᱭᱤᱱᱮ᱾ Last ᱠᱚ ᱮᱱ ᱵᱚᱥ, ᱚᱠᱚᱱᱤ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱵᱟᱭ ᱞᱮᱱᱟ, ᱮᱱ ᱦᱚ ᱜᱚᱱᱚᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱡᱤ, ᱟᱡ ᱜᱚᱱᱚᱭᱮᱱᱟ ᱥᱟᱨᱤ, ᱤᱢᱤᱱ ᱠᱚᱥᱴᱚ ᱛᱮ ᱜᱚᱱᱚᱭᱮᱱᱟ ᱪᱤ ᱟᱭᱟᱜ ᱫᱳᱥᱛᱚ ᱱᱮᱞ ᱛᱮ ᱡᱮᱠᱮᱫ ᱠᱟᱭ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱫᱟᱭᱤᱱᱮ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱫᱚ ᱟᱭᱟᱜ ᱛᱤ ᱨᱮᱫᱚ, ᱟᱡ ᱜᱮᱫᱟ ᱜᱷᱚᱢᱚᱸᱰ ᱠᱮᱛᱮ, ᱟᱡ ᱜᱮᱫᱟ ᱪᱟᱞ ᱠᱮᱛᱮ, ᱫᱷᱳᱠᱟᱵᱟᱡᱽ ᱛᱮ ᱤᱱᱠᱟ ᱵᱩᱫᱷᱤ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱩᱯᱚᱨ ᱣᱟᱞᱟ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱱᱤᱡ ᱫᱚ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱫᱚ ᱨᱤᱠᱮ ᱠᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱮᱱ ᱠᱟᱡᱤ ᱨᱮ ᱪᱤᱱᱟ ᱵᱚ ᱥᱩᱢᱡᱟᱣᱮᱱᱟ, ᱪᱤᱱᱟ ᱵᱚ ᱪᱤᱨᱜᱮᱞ ᱠᱮᱫᱟ, ᱮᱱ ᱠᱟᱡᱤ ᱱᱤᱭᱟᱹᱛᱤ ᱱᱮᱱ comment ᱨᱮᱵᱚ comment ᱩᱨᱮᱭᱟ᱾